Tio lachi shi pesü küsajini. Ike, ito dolo new missionary mkono justify shi akeu zala. Hipau lono utlachi niu küsajini kümsani. Tsükütüm pela Bible hipau mlani keghengu no pikeu ye revise. Kititi revise shinikeu ishi kighache thono ishi version no kiliveni keu shi kigha pepari moche pu toi kümsüloe. Kughengu tile hi kititi küpüna keu akeu ye inahu niu no peche keu lo translation kitila misi keu ye Jisü na Jerusalem lo huti ilo, ipi ake toikeu, ike huti keu ye akivi kumoke, ipikeu lono khe tokulu sheshu ghi kükami sho kau, ampemi sho ampeu ipikeu lono iloke thono, ipikeu tsa lono hipaqo juve kepu momu Alhou kükaphu ipikepu ke alhou ye kipe ipi akeqo, hipaqo shikithe kepu momu alpi anaqo bo ipisü kepu mo ti hitoikeqo lachi kini shikithe maye sake ipikeqo kigha a, ipu tipaqo jukite penikeu sha a. Ikelaye ishi nongu qono shivekeu ye vejoi Kaku no kilivepu good news ye mthu theilu kütüke ghenguno ESV lono pepde maisai eno ti BSI nono azatsai. Eno ti tipau lono shinju shiveku ghengu good news ye today's English version ye iti tungu sala ki atsa tipau shi ghi pina shina vekeu ye ighono juvimoe. Kughengu Good News Bible na ampe hitoto hipe hu ghi püzü. Good News shiaghi lo ma, ESV shiaghi lo. Hikima kingu kujo Alhou tsa no shi, ikeni hikima tsa lo pe amo. Hi good news ngo, o ESV kuma ye hikima tsa lo pe amo. Hikima chi chi unno pe kide, pe bidaghi namo simtsa ya athoi perin. Hile hiye, hile hiye meshoi ava namo. Ipu hile no shuna a namo. King kolo gold. Ike tipo pen. Hile hiye kachana ilhova nomu, maye hiu loye mbuthi thono khughuthie küha nomu, hiu loye shere küha pu aghalü tsani nomu, hitoikeqo sümtsau panje thono hikima complain shamo. Kinkujo Alhou tsa hi ighono achipi. Ipu hipau good news no pekidekeu no adokusho peghiva. Inahu King James lono pekidekeu no heni. Ike hile hiye simtsa hile hino pemlavekeu ye khiu ngo. X kuma küha keghenguno hipau pemlave hiwe. Iniu Reverend Heaven pe aje toi Bible ye chighi toku muku tache ghuloki lono simtsa phighiva. Tipaqo loki lono mu khughuthi ipi kütsüghi. Tipaqo loki lono mu sher ipi kütsüghi. Tipaqo loki lono mu ut ipi kütsüghi. Tighenguno hipaqo ye kilitsü chevilo, tipaqo loki no Jericho ipi kütsüghi. Ike tighenguno hipaqo ye kilitsü chevilo, ipi no khunju chethono kütau kumo niu ye version tsa kughamoe. Version ye kuku lono pekide pagina, pekide pagina, te version ye kumkumo good news lono version ipeghi tighiu ye heni. Ike hino lhotache tsüni lono hi ipeghi. He Reverend Ntoi no pekidekeu ike te good news lono hiwe. Eno tipashe lo Reverend Ntoi ngo Reverend Heaven kuma no pekidekeu no heni. Ike hino lhotache tsüni, lhotache tache ghuloki no hi ipeghi. Ipu tipau thiu revise shi, revise shi ghi sahu ghi keu no 2000 lono ipeghi keu huli heni. 2004 lo ye hi lhove yo, hipau mla we. Ipu kughengu hipau lono aküha, Rakheli, Eudioli, Sintokhili, nusozta, ipi ipeghi vekeghi uno, hiu lo kili, tipaqo kili ke o, ike hen. Ike kum küpüna joka, ipu pecheni. Kushi ye BSI na ye, nongo Bible mla thuva ke, mta mla luvelepi, nivile pincha, tipa injun ke. BSI na vilo, nye Bible küpüna mo ke, kushe good news ya alo mo ke, mla ki develo. Ipi nivile pepike, ike nongu no pikeu tsa pesü, ningu BSI na injuma sava. Kughengu, Bible ye nye küpüna amo no shi, Bible kughomu küpüna pamu. Atsa kititi küpüna ke panje thono, ipu atsa la nye timu inahu no ampe mku tache ghulo ki lono Bible ipeghi keu no itehi kuto lo ningu atsa küpüna mono atsipike. Ipu inahu kuni kusiri kela tipau thope anike. 38 ghulo ki lono 28 lono ghutla ki, 38 no ghutla ki, 53 no ghutla ki, 61 no ghutla ki, 78 no ghutla ki, 87 lono, 2000 mpe lono, khetho nye küthü lono revise. Khetho ti red letterhead. Eno 2004 lo ngo tsügho lono revise. 2004 lo revise lai. 2016, 17 lono itaghi pocket ipu mla pe pani. Ije ti hihen. Ije hipaqo akucho pu khelani aki theli ke khapi. Reverend Phogotono pike nongu ulo kahava ipike. Kahave pu mo revise pu. Kititi shikithe tsüpu pe ape kipu ke. Ikemu nongu no BSI no nongu ESV lono pepdele pe aza tsü pe anike hu, tighengu no nye ESV complain sha. ESV ye kaku kivi, exegetical study book shani. Ipu he kaku kivi pütsa. Ikemu sütsau complain shani kene, kijemu ko. Nye ESV complain shamo kemu thami ni tikda hu ke. Ikemu nongu no Good News condemn shi ke. Good News se kaku alo moepi. Ike record keke, nongu tsa record keke, tipau best lono, ningu nongu no nino ihe petsike pu, jukide nya ihe petsike no, ka jukide ve paghi lo. Oke shive je tsü no nitsü lo, ipike. Ame kije kije ove aghi mu ove keghengu no kigha kelo. Putu taki lono kümza phitha phini phipu, kuwa lo mo kena pitsü lo, ipi. Reading feedback lono teacher je hi pikemu lakhi mo shitsümo ke. Shitsümo. Ho aphulo mta shita kono pe ajunu ku ini kya pike nungu. Ishi zine botolo ke tipike kumo. Zine botolo ke nongu missionary mo kono simi ho vilo nongu la balesi ho pa ko msani kuma ka pe aku shile. Nongu pike voice record. Kijemu ko. Kuno pike na voice record. Ani, tighengu no, nye msa amuke. Simi tsa ghengu no pe anike thono kitau ko, empe amuke. Ije simi kono le, simi tsa shi ji paha ve kya, ipe anike mu. Ya. Eno apasü no piche ju tsa paha va ma. Ipi nye pilumani. Kughengu apasü lono ku piche ghi kena tipaha va ke, tigha hali chiva ju kuno. Ipu tina simi tsa shipüsa va je kuno. Ishi piu va kena, ike Bible la ishi piu va kena. Genesis aje 38 ajo 21 shi 22 la achinechi kütükhaliu ipiu va kena. Kuno pikena achinechi kütükhaliu nja. Ala phela kütükhali mi achinechi pike tono achinechi kütükhaliu ipi khilemu pe amona. Ike hilemu achinechi kütükhaliu hepa mo. Cult. Cult prostitute ipi ani. Ike achinechi kütükhaliu akuha je kütükhaliu oshino. Simi qo vilo pe ani. Reverend no qo vilo pe amo. Ipu simi ikütsa la akemi. Simi kütsa la akemi pastor mi qo vilo pe ani keni. Achinechi kütükhaliu pe achinechi le no ye, kishi kütsüni kela tipa piju. Ipi ni o vilo pe ani. Genesis 39:22, 23 lo. Joseph ye pichemipi shive. Governor ye pichemipi lhi kumoye. Ije tighengu ngo pichemipi lhi kumoye, apu ngo kila ato shive. Ipi pilukeu pavi, pichemipi tilhi kumoye. Simtsau pa inje thono English lono kuku pe aghi tale. Ikemu simtsa lo, mtsümishei nino chirute puno pitsümasa. Aiza 42 ajo 7 lo, nhe chem nhe thikha khitsü. Anhe thiye kha khichemoi, anhe te tsükhoshi. Anhe na anhe likhi ke nhe chem nhe kute atsa tkhai. Aphi nhe gha nhe, au nhe gha nhe, akho nhe gha nhe. Ije tighengu no anhe the, anhe the, au nhe, au nhe. Vejoi ku chela tipa bobo pitsü mo chele ye. Phretheme kupna nani. Piyeksü 21:3 la. Alhou no achekeu phiki ye timgholo auvai. Aphiki uno timgholo auva thono Alhou no timgholo auva pe amon shi. Bible lo ipi pe pa ajiu ye, English lo ghi ipi pe pa ajiu ye, Alhou ampi no timgholo acheuvai, ipi ke thono aphiki no acheuvai pimona. Ike, te kishi piuveni ye, aphiki uno timgholo ani thono Alhou ye ngo muvano shi tipau chikhi ye. Te pipimani. Jeremiah 31:22 lo ju, totimi kiptimi suholve. Atsa te kishive thalu ani, totimi kiptimi suholve kishive thalu ani. Ishi yepepani. Totimi lakhi no kiptimi suholve. Ishi panike thono, totimi kiptimi suholve pe yepepamo. Ike tighenguno, tishi mtsümishei simtsa la ka mtsümishei pitsülo. Thonhei inje ghenguno pugho thakevilo, ipi no khunju ke. Isaiah shighi tacha ajo tachelo. Ahaz dokiche kala idei ghive. Te dokiche kala idei ghive te kishile pimi. Sümqo vilo pe ajiu ye, sümtsau ye, sümno ithi kepu lono pinike kuma ye, sümno mtha kepu lo pikelo. Ye Ahaz kala ye kükhu lono küpüka chighi idei ghive. Ipi. Ikena kise no dokiche kala. Hipaqo kümsüzü maye sanani. Korinthia, ikemu iteye Corinth, ipenapa ye C O lono huthupu Corinth. Ipi lunani kemu Korinthia mi, ipegha ye mi ashekhala njeuno, K O lono huthu auno, simtsa shinani. Korinthia mi, ipi pilunani. Ike Corinthian. Aje do chirü punga do chirü ta chirü la. Kristo lono zuve kemi ye khamlave. Ipani. Hiye ku, ku golanna pegamo te Christian thive kemi khom khalma. Ike tava uno conception. Tsa khoi kümsülu pu timi pe lono Kristo lono thive kemi Alhou gholo xüithunani pe panike ke. Tighenguno hipaqo ye akivi shi phuzü pu timi pe lono ithilu pe kepu gholanna pe baptize maye sa. Luke akihe do chighi toku ajo tachelo. Ghuthu bidi no kughuso no atho putho tsüni. Zacchaeus no Jisü vilo confess shikeu. Ampeu ino timilau lupe pa akeu, ala luvekeu, ghuthu bidi kughuso no lochileveni. Lochileveni ipikethono atho putho tsüni. Atho putho keu ye küsükini shi ano. Ono akithi küsüshive pu ida ithoghi pu apishichono pa thoputho lio penike. Ikethono hiye thonhei nike ghenguno hikütau ye sahu kepu kumo. Maye aghoche, ipaye te achipikemu panongu no puchekeu pe pache. Akighithimi alokütsümi aye pu kighithimi ipikeko no Jisü mlani ye shunangu asü mughuta noqo eno teli noqo pusu ighe. Eno panongu no puchekeu pe pache. Angpe chesheno, agho tsüno shi, ike hipau gholau ye peptemo kepu. Kughengu te aphulo me vethalu monani. O Judea yeghi lo Bethlehem. Judea yeghi lo aphu kogho lo no ye aghulou ye kumoi. Ipikemu panno les ipaghinam niye aphu keke aghulou akijeu momu nasa naghi keke no ye nasa phu kumoi. Ipilo aghepu timi alo ikemu akimkheu ye kumoi. Akimkheu ye meghi kelo no akimkheu ipe züni tono aphu vile akimkheu pütsümoi nasa naghi pütsüni aphu ye. Ike tighenguno akimkheu ye kumoi. Ipikeu ghi tighi atsa akithe süni ipani pi momu pütsümo keu tsa nonguno ithani kughashi. Kemu timi balance akimkheu ipa keu ye, khinam khenam ipa keu, kutomo shaghi no kitila shaghi nam, ike mkhe keu ye, hipau lo, aphu ghenguno ye mkhe keu pimla ke ipu, aphu ghenguno pütsü keu ye nasa. Ipütsü ke. Aghulou ipa keu no akijeu, ipikeu ngo aghulou kumani. Kemu nasa naghi ashi. Ike hipau kekila no pilo ye alo. Exodus aje do, tsüghi kinazo tsüghi tokulo ayigheve. Ayigheve keu ghi, highi sümo kepu süpe pani. Hi toi keu lo ye ayigheve keu süchemo. Ayighe keu ye timi kini athaza aji lakhi lo, amheghi lakhi lo no, amheri kighi kile moveni ipi ashakshi keu no ayighe tsüni tono hiye congregation lono hapheve kemu ayigheve no haphe tsüni. Ike sümo kepu alo süpani ke pani ke atsa kumo ke aghuno pe amo. Ikemu süse keu alo sümo ke. Sümi ye timi aqo lono hapheve ayigheva piu nana. Timi lakhi excommunicate shikelo ayigheva shino. Hi toi keu meaning no kungu ke. Ike meaning, Sümtsa meaning ye itheno shimasa. Kichimi qo no süle pesü, kichimi qo no süle pesü ipani. Kichimi qo no süle pi ipikeu ye kichimi kümtsü pano ithiva shino. Mchomi qo no süle pesü ipike pano ithi khava ke kumo ke. Ikemu aqo gholo no, aqo lono khi khi no achipi kea eno khi no Sümi kümtsü no pilu che keu kea ipi kugha zumaya sa. Ipu tipau sütsümaya sa ke thono pano süle pesü ipike toi keu shikeu kumo. Momu thive kemi ngu kukeu kumo. Ye ningu ye re-edit shinikeu shikitila kugha kela ye Reverend Aheto no vezoi mopi hileno pekideni vepu ningu itipa pepide va. Nongu no tishi interview shiva. Ikela kusha kithimi ngu kuni kea. Reverend Aheto no thiva kea uno pano ke ipi tishi ngu kukevilo. Ikemu nino pe akeu ye isheli pe ake toi, nye hipau mo complain shamu. Hileno pepide mo Sümtsa atho pepide nike. O Good News, hileno pepide mo Sümtsa atho pepide nike. Ike Sümtsa pe nike thono, phi ani kümza pu, phi pu kütsüni ke, ile kaku phi mo kea uno alomi pe asini thono. Ikemu Sümtsa lo, Sümi no pilu kepu, tipau khem lono pepide tsümaya saje panike. Nongu no shikeu no, hile heghi nongu ghi inahu akeu toi, hiu lo akeu toi, hiu lo ghi süpepa akeu ye lai. Hittites, Hivite, Perizzite, Amorites, ipikeu ye, Sümtsau süvapi, Hatimi, Havimi, Perizimi, Amarimi pi. Ikemu itou ye akütau lo ye, sü lono sükhava, kekishipu, sü lono Sümtsai peghenyapi, Jericho ipi sükhava, Achor ipi süva, nike hipaqo ghenguno khaighi nonguno pe Reverend Aheto no ningu kütsa lo akemu, pastor muqo no ishi lepike, pastor muqo ghenguno mla sheni nongu. Ikemu aphulo me ghenguno mla. Pastor miqo ye nongu pimla vekea, nongu English Bible tleno nongu no philve. Hiye aphulomi ghenguno la print sani. Momu khetho ne tsiri muku print sani. Ike hipa print shikeu ye pastor miqo ghenguno lika ye limit. Kha ghenguno 5000 mla pheke. Atu reading feedback la pastor miqo ghenguno tikuwa mo je kumo. Ikemu aphulomi ghenguno ke ghenguno nongu kutomo mla phe ma sani shi. Ipi keu lono ke hiye aphulomi sala je thono pastor mi sala kumo. Tighenguno aphulomi no philu je pu khem lono mla tsüma ye sa je ipi nye nongu khunju je. Ikemu nongu no aphulomi no pe akeu ye kushi nja ipi keu lo ighive pu aküpunai pa shilani ike tighenguno nino pe akeu ye. Nye hiye BSI na ye kushiye Good News Bible na kupuna mo mtena peche keu Bible mtano wa mlalve lo ipe azas pe panja. Te injunji. Kushiye nye Sümtsa la kupuna ju ka New Bible hipa we agile kushu ampe hutoto hi nikitsi riva. Ipu kishana hi alo mo pe picha. Bible Good News ye alo mo keghenguno, achipiku mo keghenguno, ESV na pe dele pe keghenguno. Talai, Bangalore, BSI na Bangalore le ke India mi ke nighi, ike kha injulu nani, Shillong lo Auxiliary lo injulu nani, Dimapur lo, Auxiliary lo injulu nani, ningu akujopu kümtsü kha inje Bible Society of India na atsüla kha nungu ayeghi lani shi. Ike pana kusha chaza inskya ipana pa nongu no video shipe pa achu tina witness ke. Ipu tipau ghenguno Sümtsa ye kusha nongu Sümtsa nono Sümtsa ithe asho. Kusha Sümi kupuna Sümi ye Bible alo mo va ja uno pe dele pi kusha ti vecha. Ipu Bible pe de pe si ishi kupuna uva cha. Atsai pa do jine. Ije ta uno nye hi nongu kovlo pe ayu ye Sümtsa tho. Khaghi pije ju tho, tipau pitsü penja uno Sümi hola khunju, chemo Sümi hono no kinko pelo, Ipi. Emo kinko no kupenya pe wa, kugo kugo ma atsa kagha chelo, status quo chene, kupna chele, stay order chene. Ije hu, atsa ship sape ngwa phi dolo ye, akau pe ari pelo. Iyemu putu tajile phe apelo. Ipu phile khepu alo muju, achipsha muju, complain. Tipau ye, tikshipu panas pelo, te achipi yem, akuho jile, Jisu no gada shouno Jerusalem lo ilo. Ipjela, Jisu no khora shouno Jerusalem lo ilo. Khora na agi jishega uno, gada na ala jishega uno, je jishe no, khora no ilo. Kanya pino uno khura hai pa, namka khora je, KHORHI ki seno khura ha pinja khora. Teka khora je tun. Ije ta uno chilam shimla je. Epo hiye sim tsau no tukha khavi je ina ishel phi piya je tui. Pisa je tui. Genesis no ilo piye ksup tolo hipa do ya sup shani pi pilo amu je gishino. Atsau no tukha je. Atsau no pugo thakhavi je. Ike tega uno, ena atsana pe kho khave je, pe khave je. English to ishine view ye simla je. English are je uno simla ge no mo dime. Te chilam shim je mo yu je. Poto tatsa je. Pana kimila na pana ola na pe de je. Te chilam simla je. Ike tega uno sim sa pa hava je. Sim sa i na o vila. Ishu piunya je. Ike te ku phani no mo te shimla o ale phani shino. Lou. Kikau. Tete ale phamo. Ale le me octave no sa ju. Eno syllable milan ja uno ti ale le takhaje. Le she takhaje. Ipu tisana phesin jem. Atsa thakhuye Bible le lo na achi phika ku le lo na khisa ka ku le lo na. Atsa ye kilem takhaka. Ipu piki bekele, piki mekele. Ni kikau no, ipa gha te az khulo ngo va je ti plu nani. Az khulo ngo la ge jo le jem, ti shima ka, a ka ha je le sim tsak mo ji. Iketo ungu no, nongu ipecheghi tino ikhiveno atsa tükha shive aye, itehi tikheli mkütami ye, sime tishi cheni kigha shini atiu le. Tighenguno nongu khunju atiu ye. Hipau ye akuho kilo kuma ye, akuho kile ye, akilo kuma akuho kile ye, timi kübangulu ni ake. Ipikemu Reverend qo no nye hipa peni pisa ke, peni mlava je uno, ipani je uno. No, ti hula hila hija je khunju kemu shimlava. Ike ike. Kushilep moje be sane injunacho. Ipiti. Injunacho. Ipivashu. Hiye simi qo pelo mütsümishai ithive peni. Aküpüna hipaqo ye sai kumonje ghenguno simi dolono simi tsa ye xai deghima ye sai ipi ajimu. Phone sheno Reverend Hoto Khinono former ES phone sheno aghulu kumui kichikhi. Reverend Kihoto, Rotokhau cheche la ju. Phone shipu oji thipuno nono kujena hipa Reverend missionary qo thanja pi ivilepi. Etishi kutha kugha shi chile chelai. Phone lono kümza pu alum peni shi, nye sümtsa peni je tunu, kütau kum pe amunu shi, sümtsa pa tholo ighi tsülo. Sümtsa, süm pelo no sümtsa pa tholo no pelo ipke tunu, nye Reverend qo challenge shimoke. Ike ta uno, tishi no nghi, nighi süm je uno, no oza no ovile piche ju tsa peni je tunu, itsa pe amunu shi. Akheto tsa pi, shipa ve tsa pi murke. Oza tsa, oza no okütsü keu, oshika keu tsa. Tipau shipa hava ke ipeni je. Lhou ipe oshika, i alhou ipe oshika ja. Akükau ipe oshika jo, kükau ipe oshika ja. Hi toi je qolo ghenguno, sümtsa tükha ye kumoe, sümtsa ye akutuju pütsülo ipke. Nongu shikimtha sho, alo sikevi, ipu nongu lompiva, nongu akipim khivesine.